ପଚରେଇ ଦେମା। ଚଲେଇ ତ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, ମାନେ ଘିନଲା ବେଲେ। ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ତ ତମକୁ ମାନକୁ ଆମେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛୁଁ ମୋର୍ ଆଉ ଗୁଟେ ଏକ ଭିଡ଼ିଓ ଥି। ତ ଆଜ୍ ଯିମୁ ଆମେ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା, ମୁଇଁ ଆଉ ସାହିଲ। ବହୁତ ସାରା କାମ ଅଛେ, ଏନ୍ତା ତମକୁ ବାଟେ ବତାତେ ଯିମୁ। ତ ଯଉଁ ସିଧା। ତ ଆଜ୍ ଯିମୁ ଆମେ ବାସନ୍ତୀ ଥି, ଆମର୍ ପାଖେ ଆଉ କେନ୍ସି ଗାଡ଼ି ନିନ। ଆଭେଞ୍ଜରରେ। ଯଉଁ। ଏଖେନ୍ ଆମେ ବାହାରି ଗଲୁ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା, ବହୁତ ଦିନ ବାଦ ମିଲୁଛୁଁ ଆମେ ମାନେ। धन्यवाद ब्रो बताने के लिए। यहाँ से यू टर्न ले लेते हैं हम। ତ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ଦେବାର ଭୁଲି ଯାଇଥିଲି ମୁଇଁ, ଦାଦା ଗୁଟେ ବତାଲେ, ଥେଙ୍କ୍ ୟୁ। ବହୁତ ଦିନ ସାହିଲର ଗାଡ଼ି ଚଲଉଛେ ଯେ ମତେ କେନ୍ତା ଗୁଟେ ଲାଗୁଛେ, ହରର ଲାଗୁଛେ। ଅସଲା ହିଁ ତ ଆଭେଞ୍ଜର ବନେଇଛେ ତାର ସ୍ପ୍ଲେଣ୍ଡରକେ, ହେଁ? ବାଇଗନ୍। ଭଏସଟା କେନ୍ତା ଅଛେ ମୁଇଁ ଜାନି ନି ପାରବାର, କାଏଁ କି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ କରୁଛେଁ, ପଛେ କେନ୍ସି ନେ କେନ୍ସି ଗୁଟେ ନେ ଯଦି କେନ୍ସି ଜାଗା ନେ ଅଟକିବି ତ ଶୁନବି ଭଏସଟା କେନ୍ତା ଆସୁଛେ, ଆଉ କ୍ଲିପ୍ଟା ବି କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ମତେ କିଛି ଦିଶବାର୍ ନି, ମୋବାଇଲରେ ବ୍ଲଗ୍ କରୁଛେଁ, ୱାଇଡ୍ ଆଙ୍ଗେଲ୍ ହେନ୍ତା କିଛି ନିନ, ବେଶୀ ଭଲସେ କ୍ଲାରିଟି ବି ନି ଆସେ, ବାକି କାମ ଚଲା ଭର କରିଦେମା। ତମର ପ୍ୟାର ଦେଖାବ ବେଲେ ଆଗେ ଗୋପ୍ରୋଟେ ଆନବି, ୟା ବି ଇନଷ୍ଟା 360ଟେ ଆନବି। ଆଜ୍ ମୋବାଇଲ ଦୁଇଟା ବନାବାର ଅଛେ। ଦେନ୍ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଗୁଟେର ବର୍ଥଡେ ଅଛେ, ତ ତାହାକେ ଗିଫ୍ଟ ଦେବାର ଅଛେ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି କିଛି କାଣା ନେବି କିଛି ଭାବି ନିହା ପାରେ, ତ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ଟାଉନ୍ ଗଲେ ଜଣା ପଡ଼ବା। ମୋର୍ ବାଇକ୍ ବି ମଡିଫିକେସନ୍ କରବାର ଅଛେ, ସେନୁ ରିପେୟାର ଗ୍ୟାରେଜ୍ ନେ ନେବାର ଅଛେ, ବନାବାର ବି ଟିକେ ଅଛେ। ମୋର୍ ବାପା ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ହେଇଯାଇଥିଲେ, ତ ଏତ୍କି ଦିନ ମୁଇଁ ଗାଡ଼ି ଭଲସେ ଏନ୍ତା ବାହାର ନି କରବାର। ପହଲା ଗାଡ଼ିକେ ବନାମା ମୋରଟା, ଦେନ୍ ରେଗୁଲାର ବ୍ଲଗ୍ ବନାମା। ମାନେ ବାଇକ୍ ନିନ ଯେ ମୁଇଁ ବ୍ଲଗ୍ ବି ବନେଇ ନି ପାରବାର। ତ ଲୋକେସନ୍କେ ଆମେ ପହଲା ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ। ଏବେ ସାହିଲର କାଁ କାମ ଅଛେ, ସାହିଲର ମୋବାଇଲ ବନାବାର ଅଛେ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ତାର ମୋବାଇଲକେ ବନେଇକି ଦଉ, ଦେନ୍ ବାହାରମା ଝାରସୁଗୁଡ଼ା। ସାହିଲର କାମ ତ ସରିଗଲା, ଫିଲହାଲ ତାର ମୋବାଇଲ ବି ବନିଗଲା। ଏଖେନ୍ ମୋର୍ କାମ ଅଛେ ଦୁଇ ଚାରଟା। ଫାର୍ଷ୍ଟ ମୋବାଇଲ ବନାବାର ଅଛେ ମୋର୍ ଭାଇର, ଦେନ୍ ଗିଫ୍ଟ ଲାଗି କିଛି ଘିନବାର ଅଛେ, ଆଉ ଖାଇକରି ପଲେଇ ଆବାର ଅଛେ। ସାହିଲ ତ ନାସ୍ତା କରାବି କହେଲେ ନିହା କରତ୍, କେତେଲେ ନାସ୍ତାଟା ଟିକେ କରାବେ ଯେ, ଦେହେଁ ଜୀବନ ନ, ମୋର୍ ମୁହଁନୁ କିଛି କଥା ବାହାରବାର ନି। करे तो करे क्या? ଅରେ ଅଙ୍କଲ, ହଁ, ସମ୍ବଲପୁରୀରେ ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓ ବନାଅ କହୁଥିଲ। ଆଜ୍ ଆମେ ବାହାରିଛୁଁ ସମ୍ବଲପୁରୀରେ ଭିଡ଼ିଓ ବନାବାର୍ ଲାଗି। କାଁ କର୍ମା, ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ତ ବହୁତ ଡଷ୍ଟ ଏରିଆ, ଦାଦା ମାନେ ପାଏନ୍ ଦଉଛନ୍। କେନେ ଖାମା? OMP। ତ ରାସ୍ତାଟା ଆଗେ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଥାଏ, ଇଆଡ଼େ ଆମେ ରିଲ୍ସ ବନେଇ ଆସୁଥିଲୁ ଆଗେ। ଏଖେନ୍ ଯେ ରାସ୍ତା ହିଁ ନିନ, ସବୁ ଢୁଡ଼ା ହେ। ଇଆଡ଼େ ଯେନ୍ ଜେଲ୍ ରୋଡ୍ ନିନ କେଁ, ହେ ମସ୍ତ ବନିଛେ। ଇଆଡ଼େ ଆସି, ହଁ, ଇଆଡ଼େ ମାନେ ଇଆଡ଼େ ଆସିଲା ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇବା, ହେଁ? ଆଲା ହେଲେ ବୁଲି ଆମା, ଢୁକିମା ହେ ରୋଡ୍ ଆଡ଼େ ଟିକେ। ରାଉନେ ଖାଲି ବୁଲି ଆମା। ତ ଆମେ ଏଥର ଇଆଡ଼େ ରିଲ୍ସ ବନେଇ ଆମୁ। ଆମର୍ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ବି ବଦଲି ଯାଉଛେ ଟିକେ ଟିକେ, ମାନେ ବହୁତ ସାରା ବଦଲି ଗଲାନ, ରୋଡ୍ ମାନେ ଭଲ୍ ବନଉଛନ୍। ଖାଲି ଏତ୍କି ଯେ ପଲ୍ୟୁସନ୍ ବହୁତ ହେ ଝାରସୁଗୁଡ଼ାଟା, ବହୁତ ସାରା ଡଷ୍ଟ, ବହୁତ। ସୁନ୍ଦରଗଡ଼କେ ଦୁଇଥର ଯିବ ଆବ ଯେତ୍କି ଡଷ୍ଟ ନି ହବ କି ନି, ଆମର୍ ଝାରସୁଗୁଡ଼ାକେ ଆବ ଥରେ ଏତ୍କି ଡଷ୍ଟ ହବ, ଏତେ ତମକୁ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ହେ ପୁରା। ହାତ୍ ମାନେ କଲିଆ ହେଇଯିସି ପୁରା। କୋଇଲାରୀ ହାତ୍ ମାନଙ୍କର ଯେନ୍ତା ଥିସି ହାତ୍ ମାନେ। ଫାଇନାଲି ଆମର୍ ଖାନା ପିନା ସବୁ ସରିଗଲା। ଆଉ ଏଖେନ୍ ବାହାରମୁ, ବହୁତ ସାରା କାମ ଅଛେ ସେନେ ବି। ତ ସାହିଲ ଲାଗି ଆଜ୍ ଆମେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ସାଇକେଲଟେ ଦେଖିଯିମୁ। ତ ଆଜ୍ ଟେଷ୍ଟ ଡ୍ରାଇଭ୍ ନେମା ପରେ ସାହିଲ, ଦେଖୁଁ ସାଇକେଲ କେନ୍ତା ଅଛେ ନା, ତ ଆମେ ବି ଗୁଟେ ଆନମା ଆଉ ହେଥି ବ୍ଲଗ୍ ବନାମା, ନା ହୋ ସାହିଲ? ୟାର ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆଉ ଗୁଟେ କଥା କି ମୋବାଇଲରେ ବ୍ଲଗ୍ ବନାଲେ ବହୁତ କଡ଼ା ଲାଗୁଛେ, କାଏଁ କି ଫ୍ରେମ୍ ଦେଖ, ଦେନ୍ ଟିକେ ମାନେ ହଲି ଗଲେ ଇଏ ହେଇଯାଉଛେ, ମାନେ ଫ୍ରେମ୍ ଭଲ୍ ସାଇଜ୍ ହଉଛେ କି ନି ହେବାର୍, ଭଏସ୍ କ୍ୱାଲିଟି ଠିକ୍ ହଉଛେ କି ନି ହେବାର୍, ଏଇରା ସବୁ ମାନେ ବହୁତ ସାରା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଅଛେ। କେତେଲେ ପଡ଼ିଯିବାର ଡର ବି ରହୁଛେ। ମାନେ ବାହାରି ଯିସି ଘାଏ ଘାଏ ଫ୍ରେମ୍ ନୁ, ଯେତେଲେ ଜର୍କ ମାନେ ଆସି, ହମ୍ପ୍ସ ମାନେ ଆସି। ଓ ମୋବାଇଲରେ ବନାବାଲେ ବହୁତ ଡର ଲାଗୁଛେ। ଯେତେ ଜଲ୍ଦି ପାରମା ଗୋପ୍ରୋଟେ ୟା ବି ଇନଷ୍ଟା 360ଟେ ଆନମା। ମୁଇଁ ଭାବୁଛେ ଇନଷ୍ଟା 360ଟେ ଆନବି, କାଏଁ କି ସେଟା ସବୁ କାମ ହେଇଯିବା, ଆମର ମ୍ୟାରେଜ୍ରେ ବି ପ୍ରାୟ ଲାଗିଯିବା। ଯେତେ ଜଲ୍ଦି ହେବା 1K ସବ୍ସକ୍ରାଇବର ଯଦି ମୋର୍ ହେଇଯିବା, ତ ଆନି ପକାମା। 1K ସବ୍ସକ୍ରାଇବର ଜଲ୍ଦି କରିଦିଅ, ଆମେ ହେତେ ଜଲ୍ଦି ଇନଷ୍ଟା 360 ଆନି ପକାମା। ତ ଆମେ ପହଞ୍ଚିଗଲୁ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା, ବେହେରାମାଲ ଇଟା। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଷ୍ଟାର ବାଇକର ଦାଦାନେ ଢୁକିଯିମା, ତାଙ୍କନେ ଦୁଇ ଚାରଟା କାମ ଅଛେ। ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଗୁଟେ ଏଥର ବୁଲେଟ୍ ଆନିଛେ, ତ ତାର୍ ସେ ଲେମିନେସନ୍ କରାବାର୍ ଅଛେ, PPF ବାଲା। ତ ପଚରେଇ ଦେମା। କେନ୍ତା ବ୍ଲଗ୍ କରିଦେମା ଥିଲା? ତ ଆମର ମୋବାଇଲ ପଡ଼ି ଦେଇଥିଲା ଗାଇସ୍, ମୋବାଇଲ ପଡ଼ି ଦେଇଥିଲା। ବହୁତ ଜଣ ଯେନ୍ ଡର ଥିଲା, ମାନେ ଯେନ୍ ଡର ଥିଲା, ହେଟା ହିଁ ହେଲା। सो अभी निकल चुके हैं बाबलू वीडियो से। ଅରେ ରେ ରେ, ସରି ସରି। ତ ଆମେ ଏଖନ ବାହାରଲୁ ନା ବାବଲୁ ଭିଡ଼ିଓ ନୁ। ଆମର ଯେନ୍ଟା ଅର୍ଡ଼ର କରବାର କଥା, ଅର୍ଡ଼ର କରି ପକେଇଛୁଁ। ଆଉ ବାଟେ ମୋର ମୋବାଇଲ ପଡ଼ିଦେଲା, ତ ମୁଇଁ ମାଉଣ୍ଟରେ ଲଗାବାର ଲାଗି ଡର ଲାଗୁଛେ ଫେରି ଥରେ। କାଁଜେ କି ଏଖନ ମୋର ମୋବାଇଲ ଯଦି ଭାଙ୍ଗି ଗଲେ ଆମେ ବନେଇ ନାଇଁ ପାରେ। ଏଖନ ମୋର ହାଲତ ହେନ୍ତା ନି ନ କି ମୁଇଁ ଏଖନ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମୋବାଇଲକେ ବନେଇ ପାରବି କରି। ଏଖନ ଗୁଟେ ମୋବାଇଲ ବନେଇ ଦେଇଛେଁ, ଫେର୍ ଆଉ ଗୁଟେ ମୋବାଇଲ ବନା କହେଲେ। ହେଥିଲାଗି ଏଇଟା ହାତେ ବ୍ଲଗିଂ କରୁଛେଁ। ବାଇକ୍ଟା ସାହିଲ ଚଲଉଛେ, କ୍ୟାମେରାଟା ମୁଇଁ ଧରିକି ମୁଇଁ ବ୍ଲଗିଂ କରୁଛେଁ। ତ ଏଖନ ଯିମୁ, ସାହିଲ କାଣା ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ସାଇକେଲ, ସରି, ହଁ, ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ସାଇକେଲ ଗୁଟେ ଘିନବା କେଁ। ତ ସେଟା ଆମେ ଟେଷ୍ଟ ଡ୍ରାଇଭ୍ ଦେଖି କରି ଯିମୁ। ଜୋସ୍ ତ ଅଛେ ଘିନବାର, ଦେଖୁଁ କେନ୍ତା ହଉଛେ। ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଆନମା, ନି ଲାଗଲେ କାଁ କରି ପାରମା ନେ। ଫାଇନ୍ ନି ଆସେ ଯେ। ଆଗେ ଖାଲି ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ସାଇଡ୍ କ୍ୟାମେରା ଲାଗିଥିଲା, ଏଖନ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ଆଡ଼େ ବି କ୍ୟାମେରା ଲାଗିଗଲା। ସେଟା ସେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିଛ କାଁ, ଯେନ୍ ଏକ୍ଜଷ୍ଟ ହିଟେ କରି ଯେନ୍ ଇଏ ମାରସନ୍ ଲୁଡ଼ର, ଏନ୍ତା ହେ। ए चच्चा, अरे आंटियाँ। ये रहा झारसुगुड़ा का रेलवे स्टेशन। ये रहा मैं और ये रहा मेरा भाई। ଏଥର ଡେଲି ବ୍ଲଗ୍ ବନାମୁ, ମୋର ଗାଡ଼ି ଖାଲି ବନି ଯାଉ। ଗାଡ଼ିର ବହୁତ ସାରା କାମ ଅଛେ, କାମର ବି ଭିଡ଼ିଓ ଆମେ ବନାମା। ଆମେ ତ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ବିଶାଲ, ଲେକିନ ସେ ଦୁକାନଟା, ସରି, ଶୋରୁମଟା କେନ୍ ଆଡ଼େ ଆମେ ସୋର୍ ନି ପାଇବାର। ଏବେ କଲ୍ କରମୁ, ୟା ବି ମ୍ୟାପ୍ରେ ଦେଖମୁ। ଆମେ ତ ୟାର ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ନେ ହଜି ଗଲୁ ନ, ବାକି ବାହାରକେ କେନ୍ତା ବୁଲି ଯିମୁ? କେରଲା ଯିମୁ କହୁଥିଲୁ, କେରଲା ନେ ତ ଗଲା, ସରିଗଲା କଥା। ତ ଆମେ ଢୁକି ଗଲୁ ନ ବିଶାଲ ମେଗା ମାର୍ଟ ଗଲି। ଗଲି ଭିତରେ କେନ ଅଛେ ଦେଖୁଁ, ଖୋଜୁଁ କେନ ଅଛେ ଯେ। କାଁ ମୋଟର କହଲା ଯେ ମୁଇଁ ସୋର୍ ନି ପାଇଲି। କ୍ୟୁ ମୋଟର କି ଇ ମୋଟର କହୁଛନ୍। ଆମକୁ ତ ଠକି ଦେଲେ। ବିଶାଲ ମେଗା ମାର୍ଟ ଗଲି କହେଲେ, ଆଉ ଏବେ କହୁଛନ୍ ବେହେରାମାଲକେ ଆସ ବୋଲି। ବୁହାର ଖତରନାକ ଠକଲେ ୟାର ଶୋରୁମ ବାଲେ। चलो, चलो, आगे बढ़ो। ମେନ୍ ଅଫିସ୍, କେ ଜାନେ, ମଲ୍ ଡାଉଟ୍ ହେ ଟିକେ। ମଲ୍ ନେ ଆଜି ନି ଢୁକୁ। ପହଲା ଆମକୁ କହେଲେ ମେଗା ମାର୍ଟ ଗଲି ଯିବ, ମେନ୍ ଅଫିସ୍‌କେ ଯେତେବେଲେ କଲ୍ କରିଥିଲୁ, ଲୋକେସନ୍ ବି ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ରେ ସେୟାର କରିଦେଲେ। ଲେକିନ ଏଖନ କଲ୍ କରିଥିଲୁ ହେଇ ନମ୍ବରରେ ବେଲେ କହେଲେ, ହେଦି କାହିଁ ଯାଇଛ, ଇଆଡ଼େ ପଲେଇ ଆସ, ବେହେରାମାଲକେ କହେଲେ, ବେହେରାମାଲ ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପ ପାଖେ। ଲେକିନ ଆମେ ଫେର୍ ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପକେ ଯାଉଛୁଁ। ତେଲ ସାରିକି ଏତ୍କି ଦୂର ଆଇଛୁଁ। ଦେଖ ତ, ଓହୋ, କେତେ ଗୁଲଗୁଲା। ଏଖନ ତ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପ। ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପ ନୁ ଆଗକେ ଯିବା କହେଲେ, ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପ ନୁ ଆଗକେ ଆସିକି ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍‌କେ ହବ କହେଲେ ନା, ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ନୁ ରିଟର୍ନ ହେଲା ବେଲେ। ତ ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ଆଦେ। ଇଟା ଆମର ସେ ଯେନ୍ ଜାଗା ଖୋଜୁଥିଲୁ, ଇଟା ସେ ଜାଗାଟା। ଆଖିରକାର ବହୁତ ଖୁଜଲା ବାଦ ମିଲିଛେ ଆମର ଶୋରୁମଟା। ଏବେ ସାହିଲ ଟେଷ୍ଟ ଡ୍ରାଇଭ୍ ନେବେ। ଭିତରଟା ଦିଶି ଦିଶବା ଏଟା। ଇଥି ଡିସପ୍ଲେ ଦେଲା ହେଇଛେ। ଆମର ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଶୋରୁମରେ ଯେନ୍ X1 ଅଛେ, ସେଥି ଡିସପ୍ଲେ ନି ନ। ହଁ। ତ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ରେ ଯଦି ଆପଣ ନେବେ, ହେଲେ ସେନେ ଆମର ଯେନ୍ X1 ଯେନ୍ ଅଛେ, ଏଟା 25,000 ବାଲା ଅଛେ। ଇ ଯେନ୍ X1ଟା ନେବେ, ଇଥି ଡିସପ୍ଲେ ଲାଗିଛେ, ଏଟା 28,000 ବାଲା ଅଛେ। ତ ଆପଣ ହେନୁ ବି ନେଇ ପାରବେ। ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ରେ କେନ୍ ଅଛେ? ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ରେ ମହେଶଡିହି ଯେନ୍ ଅଛେ, ଆମର ଯେନ୍ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡର ରାସ୍ତା ଅଛେ, ସେନେ ଆମର ଶୋରୁମ୍ ଅଛେ। ସବୁ ଏଟା ନମ୍ବର, ଏଟା ପହଲା ଖାଲି ଚଲେଇ କରି ଦେଖୁନ୍ ନା, ସାଇକେଲ ସବୁ ପୁରା ଚଲେଇ କରି ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ଘିନଲା ବେଲେ ଆମର ଚିମକାଣ୍ଡି ଚଲେଇକରି ପଲେଇ ଆଇଲେ ଟେଷ୍ଟ ଡ୍ରାଇଭ୍ ନେଇକରି। ଇଏ ଦେଖୁଛ କି ନି? ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ସାଇକେଲ ଦେଖଲୁ, ଭଲ୍ ଲାଗଲା ସାଇକେଲଟା। 30 ତକ୍ ତ ଦଉଛେ ସ୍ପିଡ୍ ନା। ଆଉ ଗାଡ଼ିର ଲୁକ୍, ସରି, ସାଇକେଲ ଲୁକ୍ ବି ମସ୍ତ ଅଛେ। ଏଥର ଡେଲି ବ୍ଲଗ୍ ଆନମା, ଖାଲି ତମେ ସପୋର୍ଟ କର, ଯେତେ ପାରବ ସପୋର୍ଟ। ଦେଖ, ସାହିଲ ଟିକେ ଖାଲି ବାହାରିଥିଲେ ବାହାରବା, ନି ସଲେ ଘରେ ଶୋଇଥିସନ୍। ଆଉ ଯଦି ରିଆକ୍ସନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ବି କହବ, ରିଆକ୍ସନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ବି ଆନମା। ଖାଲି ତମେ କମେଣ୍ଟ କର, ଭରପୁର କମେଣ୍ଟ କର, ଯେତେ ପାରୁଛ ସେୟାର କର। ଆଉ ଏଟା କାଁ ସାହିଲ ଦୌଡ଼ଉଛନ୍ ଗାଡ଼ି। ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓଟା ଇନେ ଖତମ କରୁଁ, ଶେଷ କରୁଁ। ନେକ୍ସଟ ମିଲମା ଆଉ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓ ଥି। तब तक के लिए take care guys, bye bye, tata, love you.